Sipwe akkom pwal pwarata ach kinisou pwal mwareiti Kot ren manau pochokun mi pwal fangeni emon me emon, iei pun sa pwal tufich chufengen non ei ran ikenai. Ikenai ran mi auchea ngeni ekkewe ruemon ar pwal angei ar pwon fan mesen Kot pwal fan mesen mwichefen tori aramas meinisin. Sipwe feito ach sipwe fiti pwapwan ei ran ikenai. Sipwe apasa ach welcome ngeni iteiten noun Kot aramas. Sipwe mot, sipwe feito ren ei ran ikenai, sipwe welcome ngeni families, friends, sokkopaten aramas minne ra feito fiti ach ei chufengen lon ei ran ikenai. Sipwe apasa ach pwapwa lon ei ran ikenai, minne sipwe wato netipach, ekiekich ngeni ei fansoun ach sipwele poputani ach ei service, wedding service lon ei ran ikenai. Fiti Samach we pwal apasa ach ennetin kinisou, ach mwareiti Kot ren ei ran ikenai mi unusan pwal auchea, ew ran mi unusan pwal special ngeni ekkewe ruemon, iei popun sia men pwal mochen pwal fiti Samach we le pwal akkom pwarata ach kinisou, ach mwareiti Kot ren pasawan ei ran ikenai. Iwe sipwe tonong non poputan ach service, ngang ua tingor ren Samach kei, Samach we pwe ita sipwe tipeeu fengen le ke Io a fangelo ei nengin ngeni ei angangen apupulu? Oua tongeni le mommot. Oh, man. You're beautiful. Mesemwen ach sipwe sopwosopwola, auchean ai upwe pwal ngeni ekkoch repwe alleani ngenikemi ekkoch wokisin fan iten ewe chechemeni mi auchea ngenikemi lon ami ei ranin apupulu. Ach ewe non kapasen Kot a mak non puken Mateus sopwun 19, wokisin 4, 5, 6, a apasa: Jises a ponueni, Ousap anneani minne a mak non an Kot taropwe mi pin, pwe seni nepoputan ewe mi fori aramas a fori mwan me fefin. Iwe, Kot a apasa: Iei minne emon aramas epwe nikitano seman me inan o pach ngeni punuan. Iwe, ekkewe ruemon repwe winiti eu chok inis. Iei minne resap chuen ruemon, pwe emon chok. Minne Kot a rifengeni, esap wor emon aramas epwe mwutifeseni. Isaac me Mayan, semwen ach sipwe pwarata ach tong fengen lefilach, ach sipwe wato ach kapasen pwon fan mesen ach Samol mi lapalap, auchean ai upwe peseikemi ren met oua filata ikenai fan iten lefilemi. Ika pun epwe wor och mettoch ngang upwe era pun kopwe chechemeni, a men auchean om kopwe chechemeni met ekkei kich sia kan apasa seni kapasen Kot, lap seni ekkei waliwal me ekkei masoun lon sapi kich sia wato pun epwal kapachen apwapwan kilisoun ei ran ikenai. Ua mochen le ekis fos ngenikemi are kapas ngenikemi alongolong won puken Efisos sopwun 5, wokisin 15. Nge era pun, iei minne, oupwe afalikemi lon minne oua fori. Ousap fori fofforun chon tiparoch, nge oupwe fori fofforun chon tipachem. Isaac me Mayan, lon ekkei ran mi fokkun weires, ua mochen le wato ei wokisin fan itan, ngang mochen nge oupwe chechemeni ami uta fan mesen ei Samol mi lapalap. Ekkei ru lios, emon mi tiparoch me emon mi tipachem. Sia pwal tongeni le sefaliti lon ekkewe gospel, poraus allim, met ra makkei usun Jises an a awewei usun lapalapan emon aramas mi tiparoch me emon mi tipachem. Emon mi tipachem, emon mwan mi tipachem a aueta imwan won ewe achau. Iwe Bible a ereni kich nge era pun lupwen a ut, utiti ut me pwal asepwan, iwe ese mwitir le turutiw pun a uta won ewe achau. Iwe era pun ewe mi tiparoch lupwen a ekieki nge epwe aueta imwan, iwe a aueta won pi. Iwe era pun lupwen ut a pungutiw won me asepwal a engetiw, iwe a mwitir le turutiw pokiten a uta won pi, pi mi apwangapwang foundation. Ei lios, Jises a wato nge era pun lios usun ekkewe ir mi rong me apwonueta are fori met ekkewe kapasen Kot. Chommong, Isaac me Mayan, chommong, chommong aramas ra mochen ar repwe apupulu, ra feito fan mesen Kot fan itan chok a eu form, eu form. A chok eu eoreni ach sipwe tolong fan mesen ei Samol mi lapalap, ach sipwe pwaralo nge sia apupulu, nge sise mochen ach sipwe auselinga met ewe kapasen ewe, seni ewe i a wisen le ekieki ei feiochun lefilan aramas. Iwe a chommong aramas lupwen ir ra ekieki nge repwele pupulu, iwe a pukun wor ar ekiek, ar repwele fori met ar mochen. Ese alongolong won met kapasen Kot, nge a pwisin alongolong won pwisin lon letiper me ekiekir. Iei minne, ekkei ru lapalap ngang mochen chok le wato fan itan, sia kan nennefeil nge sia luku nge ikkei ekkei ru mettoch a selipa ngeni family an epwe mwitir tala. Iei minne ua wato mi chommong, ua mochen chok wato ekkei ru. Aewin, sia angei seni puken Efisos sopwun 5 wokisin 3, nge era pokiten ami noun Kot aramas mi pin, ousap pwal, esap pung ami oupwe, esap pung sokkopaten fofforun lisou me mwocheisou. Mi sopwosopwolo ekkana wokisin, ua mochen chok le wato na eu lios. Ikenai oua uta fan mesen Kot, uta fan mesen pwisin ami. Oua pwarata nge ikenai epwele chok ami ruemon. Oupwe auseling kapasen Kot, ika pun oua tolong fan mesen Kot, oua mochen oupwele riri fengen lefilemi, nge ami ekiek me ami mesemi mi chuen pwal ekiekin nennefeil, ngang upwe erenikemi, nge ami oua aueta imwemi won pi. A mecheres an fansoun ranin ngaw, a mecheres ami family epwe turutiw, usun chok ewe mi tiparoch. Auselingoch, ikenai, oua pwarata fan mesen Kot nge epwe chok lefilemi. Aruan met kich sia mochen le wato fan iten pesepesemi. Sia angei seni wokisin 21. Nge era pun oupwe aleasochis fengen lefilemi pokiten oua asamolu Kraist. Aleasochis fengen lefilemi. Usun ekkewe kapas a far alea, ami ukuta alea ngenikemi. Aewin, era pun oua filata nge oupwele eu, iwe oua likitala ekiekin papa me mama. Oua likitala papa me mama, ngang mi silei mi weires ngeni lon ach eoreni. Pun ika mo pun sia pupulu nge sia mi chuen chok pwal nom fan nemenian papach me mamach. Ua mochen le pwal pwarata iei pun samol me wentir, sap pwal ekieki nge en mi chuen pwal nom fan nemenier. Iei ka imwilo won pwisin en, usun chok Mayan. Ami oua uta fan mesen Kot nge oupwele eu. Isaac, en kopwele mokuran, chon tumunu pwal chon nemeni, pwal chon ekieki nonnomochun Mayan. Esap chuen papan Mayan, sap pwal chuen inan Mayan, nge en ua walong fan mesen Kot nge en kopwele wisen le tumunu, en ka mokuran ami family, iwe ami oua chok eu. Usun chok pwal Mayan, oua aleasochis Isaac. Eu pwal ach osukosuk lon ach eoreni, pun ekkewe in-laws, kewe papa me mama, ra kan mochen mettoch iwe ra it won nour kewe fan itan epwe wor. Ita upwe erenikemi, ami oupwe ekieki, ateneki pwisin lefilemi, tong fengen lefilemi pwal pwisin ekieki kinamwen lefilemi. Esap chuen no, oua likitala ami oupwe aleasochis papa me mama, nge oupwele pwisin tumunu fengeni lefilemi. Ewer, ami respect, ami asamolur, ami mochen asamolur, nge ami priority a akkaewin pwisin ami. Isaac, ekieki kinamwen, pwapwan, me nonnomochun Mayan. Mayan, kopwe asamolu, amafila, me afona Isaac lon ami nonnom. Iwe ina met sia mochen le wato. Ika pwe epwe mwichilo ami ei ran ikenai, ua mochen peseilong lon letipemi me ekiekemi, ikenai oua eu chok. Ikenai en ka aleasochis Isaac, Isaac, en ka tongei Mayan. Iwe ikenai epwele lesopolon ami nennefeil, pwal nengeni pwal ekkoch mokutukut me ekkoch pwal ekiek me ekkoch aramas. Ikenai oua uta fan mesen Kot nge epwele ami chok, oupwele tong fengen lefilemi. Iwe oua rong ekkewe alean wokisin, pwal met kich sia mochen apochokula ngenikemi lon letipemi me ekiekemi. Iwe Isaac, ngang upwele aiekinuk ekkoch kapas aiek, nge are omw tipeu ngeni nge kopwe apasa pwe ewer, nge Kot epwe chon alisiei. Isaac, ka luku nge iei letipan Kot ngonuk? Ka luku pwe Mayan iei an Kot liffang ngonuk, kopwe nonnom ren lon ami apupulu mi pin? Kopwe tongei, kopwe achipa, kopwe afona o tumunu lon fansoun samwau me fansoun pochokul? Ka likitalo ekkewe meinisin, pwal ekkewe ekkoch, nge kopwe alikilik ngeni Mayan lon fansoun ami manau? Ngang upwe pwal aisinuk pwal kapas aiek, iwe ika are omw tipeu ngeni kopwe apasa pwe ewer, nge Kot epwe chon alisiei. Mayan, ka luku nge iei letipan Kot ngonuk? Ka etiwa pwe Isaac iei an Kot liffang ngonuk, pwe kopwe nom ren lon ami pupulu mi pin? Kopwe aururu i lupwen wosochou ei manau a weires? Kopwe tumunu lon fansoun samwau me fansoun pochokul? Ka pwal likitalo meinisin ekkewe ekkoch, nge kopwe alikilik ngeni Isaac lon fansoun ami manau? Wona pwe, ngang Isaac. Ngang Isaac. Ua angei en Mayan pwuluwei. Ua angei en Mayan pwuluwei. Ngang upwe tongek ren unusen ai pochokul. Ngang upwe tongek ren unusen ai pochokul. Ngang upwe tongek ren unusen ai tongeni. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Ren unusen ai tongeni. Ren unusen ai tongeni. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Usun chok Kristus. Usun chok Kristus. An tongei mwichefel. An tongei mwichefel. A fang manauan fan asengesin. A fang manauan. Fan asengesin. Fan asengesin. Ngang upwe tongek lon fansoun mi och. Ngang upwe tongek lon fansoun mi och. Me fansoun mi ngau. Me fansoun mi ngau. Ngang upwe tongek lon fansoun wou. Ngang upwe tongek fansoun mi wou. Me fansoun woungau. Me fansoun woungau. Ngang upwe tongek lon fansoun samau. Ngang upwe tongek fansoun samau. Me fansoun pochokul. Me fansoun pochokul. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Ua aucheanuk. Ua aucheanuk. Lon fansoun ai manau. Lon fansoun ai manau. Seni ikenai. Seni ikenai. Tori feilfeilo chok. Tori feilfeilo chok. Malo chok. Malo chok. Epwap aimufesenikich. Epwap aimufesenikich. Ngang Mayan. Ngang Mayan. Ua angeiuk en Isaac pwe pwuluwei. Ua angeiuk en Isaac pwe pwuluwei. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Seni unusen letipei. Seni unusen letipei. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Ren unusen ai ekiek. Ren unusen ai ekiek. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Ren ai aleasochis. Ren ai aleasochis. Usun chok an mwichefel aleasochisi Kristus. Usun chok an mwichefel aleasochisi Kristus. Asamolu fansoun monson. Ngang upwe tongek lon fansoun mi och. Me fansoun mi ngau. Ngang upwe tongek, asamoluk. Asamoluk lon fansoun monson. Seni ikenai. Tori malo chok. Epwap aimufesenikich. Mayan. Mayan. Ren ei ring. Ren ei ring. Iei asisilen ai tong ngonuk. Iei asisilen ai tong ngonuk. Ngang upwe tongek. Ngang upwe tongek. Alukuluk ngonuk. Alukuluk ngonuk. Ai pochokul. Ai pochokul. Ai tufich. Ai tufich. O ai tongeni. O ai tongeni. Ua ngonuk pwe om. Ua ngonuk pwe om. Lon itan Kot Sam. Lon itan Kot Sam. Kot Noun. Kot Noun. Me Kot Ngun mi Fel. Me Kot Ngun mi Fel. Isaac. Ren ei ring. Iei esisilen ai tong ngonuk. Iei esisilen ai tong ngonuk. Inisi. Inisi. Ekieki. Ekieki. Me letipei. Me letipei. Ra fang ngonuk pwe namanam. Ra fang ngonuk pwe namanam. Lon itan Kot Sam. Lon itan Kot Sam. Kot Noun. Kot Noun. Kot Ngun. Tong mi esemuch, pun en tong, om tong, iei ewe liffang mi murinno, lang a fang ngeni aramas. Ikenai Samol mi Lapalap, Isaac me Mayan ra wareiti ena tong, iei ra fotopwasuk fan mesom, pun repwe tingorek somochon pwal pwisin afeiochu ngenir ewe tong pun epwe ririn lefiler nge lapalon longlongun lon ar family. Siowa epwe afeiochukemi o tumunukemi. Siowa epwe atina omi won mesan o umoumoch ngenikemi. Siowa epwe asapa omi won mesan o ngenikemi ami kinamwe seni ikenai tori feilfeilo chok. Amen. Iwe puken Markus sopwun 10 wokisin 9 a apasa, iwe, minne Kot a rifengeni, aramas resap mwutifeseni. Family, friends, me aramas mwichefel, ikenai a men pwapwa, ei pwe aewin, ei pwe wisen le apasa nge, ua ngenikemi Mr. and Mrs. Isaac and Mayan Manuel. Sipwe ua fisir. Before I met your love was just a bunch of nonsense. Just another mystery I didn't understand. Was living without it so long that it didn't even feel wrong. Before I met your love was just another concept. Something I could only witness from a distance. But this fool found some hope the moment I held you close. Now I know I, no one could ever explain this. No words do it justice. Oh, but I'm sure gonna try. Oh, it's wild, can't tame it. It's safe, but it's dangerous. Only you can bring these words to life. You are my living, breathing love defined. People say I'm pretty good at conversation. I got a way of over articulating. But when you first looked my way, I forgot my own name. Stuttering, stumbling, falling apart. Feels like I lost my mind but found my heart. It's like I'm dreaming while I'm wide awake. Now I know I, no one could ever explain this. No words do it justice, oh, but I'm sure gonna try. Ooh, it's wild, can't tame it. It's safe, but it's dangerous. Only you can bring these words to life. You are my living, breathing love defined. Call it dumb love, you got me love struck. Can't get enough of this high. Can't deny that you're the cause and the cure of these clumsy